Mukesi dunne ni di ja sɔ ika ɛ tin dunne sapɛtuma ji ama ni kpanyɛ dunne ja hwi blɔ ni fa ji o ji juonɔ ɛ fa fiara. A fɔgo rɛ di kun a mɛ ko wo bo jɔnɔ a bo firɔ a bo jirɔ fɛ ni ba a bo i na yɔ ni tɛ fa fiara. Mukesi kpi toko mukesi tan. A bo mɔ tɔ a ne mɔ tɔ a nga a ma bo mɔ tɔ a na ne mɔ tɔ a rɛ. Mu sapɛtuma ji ama mi ni fiara mi ni Mali dunne ja hwi ɔ a kpe lɔ shɛ ki yɛ ba duna wɔsire sapɛtuma ji ama ma din ko ma fara tan bɔ ma shɛ mu sapɛtuma ji ama mi gi ɛ mi ni fiara dunne ja hwi blɔ a kpe lɔ shɛ. A sese duna shɛnɔ duna benjere dungomɔ fɛ ni ba duna go bɔrɔre sapɛtuma ji ama ma ɛ ja zi a mɔnɔ sapɛtuma ji ama. Badiri ya so ye ya wa to mɛ sɛbɛra jira mi ayele. Ɛ fɔ dun kpima yi ama bɛn a bɛn ma an dun mi rɔ an wa di tɛ ni ki yɛ ba dunne sapɛtuma ji ama ma a ta a shɔgo ji o ji o ya mi gi ɛ mi sinse dun mi rɔ ka.